Che biléana ye nawajíliame. Chigó ju ba napurigá chú riká wiligá ba jénaí ralámuli ra'íchala ba napurigá we'ká wiligére ke me wesi ra'íchare ba kúuchi, ma ke me ra'íchanale ba, chopi olí ba. Cho yolí cho ra'íchare aliko jérigá bilá newárame ju ba ye nawajíliame napurigá kipubo ba. A bilá rigá aní ba, nawajíliame ko, napurigá jaré na machiru ju ba, napurigá ma rewé yena ba, ke bilá me ra'íchare, napurigá yolí, cho ku beníriame ba sikuéla, a bilá rigá bilá beníriame ba, aliko rigá bilá natárigá newárame ju ba ye nawajíla. ¿Qué dijeron? ¿Qué dijeron? ¿Por qué no bailan las jóvenes? Pues sí va. A bailar. Cumbia. Ahorita bailamos. ¡Bravo, bravo! Ok, gana jokóniko, chechene ayuda ma, ko arigá nimo we sapati, ko arigá nimo we semé. Bailar, cómo no, invitamos a las maestras mapu ke awí a de riko simaro. Awichi, Perea, Humildes de la Sierra. Wéliko, kaníriga uwéa, wéliko. Eso. Maestro Salomín, kaníriga. Día Internacional de la Lengua Materna. Humildes de la Sierra, Besute, Tauchín Perea. Eso, maestro. Ándale pues, le damos la verdad, sonido que le gane su tampoco la de hombre, nada, es cocará.